Doo nú mi, mɛ ce lɛ́ɛ, mi kwábɔ ɖo agba élɔ́ sá. Nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mi fɔ́n ganjí a? É nyɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ kplé égbé bó ná lɛ́ ɖɔ xó dó gbɛtɔ́ nyí mǐtɔn wú. Nǔ tɛ́ wɛ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ e mǐ nyí é, ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ ná tunwun nǔ e ba wɛ mǐ ɖe ɖo gbɛ mǐtɔn mɛ é? Xóta ɖokpó énɛ́ ɔ́, é lɛ́ vɔ́ wá agbasá, bɔ nǎ jó nɔví ce dó bɔ é ná ɖɔ xó. É ná cɛ nú mi. É nyɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ, mi bo kwábɔ. Mi bló kpɛɖé a? Nyɛ un dó kú nú mi mɛ e ɖó temps bó yí gbe bó ɖo nǔ élɔ́ suivre gan élɔ́ mɛ din é, ɖɔ é ná cɛ nú mi. Đě un ko ɖɔ gbɔn ɖ'ayǐ é ɔ́, nǎ lɛ́ vɔ́ ɖɔ. Hǔn Fɔngbe ce ɔ́, mot ɖé lɛ́ɛ ná nɔ wá byɔ́ mɛ. Mais mǐ ɖo yiyi wɛ ɔ́, nǎ dó gǎn ɖɔ jí que mi ná sixú wá nɔ ɖótó xó ce sans que yovógbe mɛ sín wěkwín ɖé lɛ́ɛ ná tɔ́n ɖ'é mɛ. É ná cɛ nú mi. Nǔ ɖě tɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ zé gbɛtɔ́ ɖokpó ɔ́, é ɖó ná tunwun nǔ ɖě ba wɛ é ɖe ɖo gbɛ tɔn mɛ é? Xó élɔ́ ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, é kan dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ, é kan ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ, bó kan gbɛtɔ́ bǐ, mɛxó kpó yɔkpɔ́ kpó. Đěbǔ e ko bú ali, kabí é ɖo wǔvɛ́ se wɛ, é ma tunwun fí e é ná gbɔn ɖo nǔɖé nǔɖé mɛ ɖo gbɛ tɔn mɛ é ǎ, xó élɔ́ ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, é kan yě mɛ bǐ xwíí. Bɔ nǔ tɛ́ wútu wɛ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ ka ɖó ná tunwun nǔ ɖě ba wɛ é ɖe ɖo gbɛ tɔn mɛ é? Nɔví ce, mi ɖɔ jí que connexion ɔ́ dó ya nú mi hǔn, bló signe nú mì mɛ. É nyɔ́, vɛ́ wǔ ǎ. Donc, un ɖo xó ɖɔ wɛ ɖ'ayǐ. Nǔ étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mi ka ɖó ná tunwun nǔ e ba mi ɖe gbɛ mitɔn mɛ? Mi ná mɔ ɖɔ jí que nǔ ɔ́, c'est très simple. Gbɛɖótɔ́ ɔ́, é ɖó gbɛ ɔ́, é ɖó nǔ lɛ́ɛ dó alɔkpa ɖé jí, bó ɖɔ jí que ɖo nǔ ɖěbǔ mɛ ɔ́, è zé gbɛtɔ́ ɖokpó, é ɖó ná tunwun ɖɔ jí que ɖo fí élɔ́, nǔ ɖě ba wɛ un ɖe. Bɔ nǔ tají, nǔ e zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ gěgé ɖo wǔvɛ́ mɛ égbé din, gbɛtɔ́ gěgé bú ali, gbɛtɔ́ gěgé ɖo flúflú wɛ, bó má nyí nǔjɔnǔ ɖě ɖo gbɛ yětɔn lɛ́ɛ mɛ ǎ, é wɛ nyí ɖɔ jí que yě tunwun nǔ ɖě ba wɛ yě ɖe ǎ. Parce que mɛ ɖokpó ɖokpó, é tunwun nǔ e ba wɛ é ɖe ɖo ali ɖé xo ali ɖé xo ɖo gbɛ tɔn mɛ ɔ́, yě ná concentrer yěɖée, yě ná zé ayi yětɔn sɔ́ ɖó nǔ énɛ́ ɔ́ jí, bó ná mɔ nǔ énɛ́ ɖo gbɛ yětɔn mɛ. Xlɛ́ tɔn kpaa ɖé, gbɛ ɔ́ ɖésú nɔ kplɔ́n nǔ mǐ. Gbɛ élɔ́ mɛ mǐ ɖe ɔ́, ní mi nyí gbɛtɔ́ bó nɔ nɔ xwíí, bó nɔ kplɔ́n nǔ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí que gbɛ ɔ́, é nɔ kplɔ́n nǔ mǐ. Mi kpɔ́n ayǐkúngban, mi tunwun ayǐkúngban sín. Đɔ jí que ayǐkúngban ɖě jí mɛɖé ma cí te lě, bó ɖɔ jí que ayǐkúngban élɔ́, agbadé wɛ nǎ dó ɖ'é jí, kabí nǔ lě é wɛ un ja zé bló ná é ɔ́, nǔ tɛ́ lɛ́ɛ ka nɔ tɔ́n ɖ'é jí? Gběhan kɛ́ɖɛ́ mi ná mɔ. Parce que gbɛɖótɔ́ ɔ́ ɖó nǔ dó alɔkpa ɖé jí bɔ nǔ ɖěbǔ nɔ nɔ vɔ̌tɔ́ ǎ. Nú mi nyí gbɛtɔ́, bɔ mi ma tunwun ɖɔ jí que gbɛ ce mɛ ɔ́, xwe 10 mɛ, xwe 20 mɛ, ɖo xwe 40 mɛ ɔ́, fí lě wɛ un ja yi mɔ nyiɖée ɖe, nǔ lě wɛ un ja nyí, bɔ mi ma jínjɔ́n ayǐ bó lin tamɛ bó wlán bó zé ǎ, ɖo xwe 10 mɛ, xwe 50 énɛ́ mɛ ɔ́, mi ná mɔ miɖée ɖo fí ɖé, parce que gbɛ ɔ́ ná jó mi dó vɔ̌tɔ́ ǎ. Mɛ ɖě tɛ́ wɛ un ka jló ná nyí ɖo xwe 20 mɛ? Ní mi ma jínjɔ́n ayǐ bó to bó tunwun din ǎ ɔ́, ɖo xwe 20 mɛ ɔ́, mi ná nyí mɛ ɖé. Question ɖě nyɛ ná kanbyɔ́ mi wɛ nyí: mɛ ɖě tɛ́ mi ka ná nyí? Parce que un ɖo sûr ɖɔ jí que hwe énɛ́ nu ɔ́, mɛ e mi ná nyí ɔ́, ná nyɔ́ nukún mitɔn mɛ ǎ. Asi alɔkpa tɛ́ ba mi ka ɖe? Nú mi ma jínjɔ́n ayǐ din, bó to nǔ e ba mi ɖe bǐ xwíí ɖo gbɛ mitɔn mɛ ǎ, ɖo xwe 20 gúdo ɔ́, mi ná mɔ miɖée bɔ lanmɛ ná nɔ ganjí, kabí lanmɛ mitɔn ma ɖo ganjí ǎ ɔ́, é ná nyí jlǒ mitɔn ǎ. Mi mɔ a? Kɛkɛ́ ɖě mi ná ɖo kúnkún wɛ é ɔ́, ná nyí kɛkɛ́ ba mi ɖe ǎ. Xwé e gbe mi ná ɖe ɔ́, ná nyí xwé ba mi ɖe ǎ, seulement parce que mi jínjɔ́n ayǐ din, bó tunwun ɖɔ jí que xwe 10 mɛ ɔ́, un ɖó ná nɔ xwé lě gbe ǎ. Nǎ lɛ́ vɔ́ ná mi xlɛ́ tɔn ɖěvo kpaa ɔ́, mi kpɔ́n, mi ɖɛ ɖésú ná ɖɔ xó sɛ́dó mi ɖɛ ɖésú. Mi cí te gbe ɖěbǔ bó zé kɛkɛ́ mitɔn kpowun sín xwé bó ɖidó ǎ. Mi cí te sín xwé bó zé kɛkɛ́ mitɔn kabí mi zé mɔ̌to mitɔn, mi ná tunwun ɖɔ jí que fí lě é wɛ un xwe yi gbé. Bɔ é nyɔ́ wá hwe ɖé lɛ́ɛ nu ɔ́, lɛ́ tunwun gan e mɛ è ɖó ná kó fí ɔ́ é. Bɔ mi ma cí te gbe ɖé bó zé kɛkɛ́ mitɔn bó mlɛ́ ali bó ɖidó nɛ́, bó mlɛ́ ali bó yi kpowun mɔ fí e mi xwe é ǎ. È mɔ fí ɖé bɔ è ná nɔ xá ɖ'é mɛ, è mɔ fí ɖé bɔ è ná nɔ yi. Đɔ jí que nǔ lɛ́ɛ ɖo mɔ̌. Mi ná lɛ́lɛ̌ káká ɔ́, nǔ e mi ma ba lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ mi ná mɔ ali mitɔn jí. Gbɛ mi ma ba ná ɖó ǎ é ɔ́, é wɛ mi ná ɖó. Parce que ɖě gbɛ ɔ́ ɖe ɔ́, ɖěbǔ nɔ nyí yǎyá, ɖěbǔ nɔ nyí fataa, ɖěbǔ kó nyí saa ǎ. Mi bɛ́ nǔ lɛ́ɛ saa sans ma zín nǔɖé nǔɖé mɛ ɔ́, ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí li xo, nǔ lě ba un ɖe. Đo azɔ̌ ce li xo ɔ́, nǔ lě ba un ɖe. Đo akwɛ́ li xo ɔ́, nǔ lě ba un ɖe. Mi ma jínjɔ́n ayǐ bá to bǐ xwíí, é má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, ɖě mi ma ba ɔ́, é wɛ mi ná mɔ. Un ka ɖo sûr ɖɔ jí que é ná nyí ɖě ba mɔ mi ɖe ǎ, parce que ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe ɔ́, mi ná nɔ ɖiɖɔ wɛ ɖɔ awu có, awu có, awu có, sans savoir que mi ɖɛ ɖésú wɛ zé nǔ lɛ́ɛ sɔ́ ɖó. É nyɔ́, má tó zé ɖó fínɛ́ hwɛ̌. Hǔn mǐ ná sɛ sin xwe ná kléwún ɔ́, è ma tunwun nǔ e ba wɛ è ɖe ǎ, ayǐhɔ́n gbɛ ɔ́ ɖésú nɔ zé nǔɖé sɔ́ nú mɛ. Nú è ma tunwun nǔ e ba wɛ è ɖe ǎ, ayǐhɔ́n gbɛ ɔ́ ɖésú nɔ zé nǔɖé nú mɛ, bɔ è nɔ yí. É ka dandan mɛ ɔ́, é nɔ wá nyɔ́ nukún mɛtɔn mɛ hwebǐnu ǎ. Hǔn è ná sɛ sin xwe nú xó ɔ́ kléwún ɔ́, énɛ́. Hǔn xó ɖokpó ɔ́, mǐ wá jí bó lɛ́ vɔ́ wá jí. Xlɛ́ tɔn gěgé ɖe, tínmɛ tɔn gěgé gěgé ɖe. Xó wɛ bó yi gɔngɔn mɛ tawun nú gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó ɔ́, é ɖó ná tunwun nǔ e ba wɛ é ɖe é, bó ná tunwun fí e é xwe é hwɛ̌ cóbónú gbɛ tɔn ɔ́, é ná dó nyí gbɛ bɔ ná jló mɛ ɖěvo ɔ́. Hǔn nǔ e zɔ́n bɔ mǐ lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ wá xó ɔ́ jí ɔ́, énɛ́. É ná cɛ nú mi nú mi ɖótó mǐ din, é ná cɛ nú mi. Mi ma ko abonner nú chaîne élɔ́ ǎ hǔn, mi bo lɛ́ abonner miɖée bó ɖo te kpɔ́n vidéo ɖěvo, Xwéfá kpódó Ama kpó. Merci beaucoup, é ná cɛ nú mi káká. Hǔn mǐ ní ɖɔ é ní yi hweɖévonu.